Tophiyee biich beeti gaannoona iiqqoon tatoona bi gaacha gaata, ubbe moosheena'ona aaf kecheti showeena'ona tatoo toono bi hakkaachemmi moosho aallone. Ebin ciinnimmona no showee Tophiyeech inditinoona gawaatee beeti goyee shuunoona danee beeti daacheena'oche madooch ceenni aphiret maayi gawaatoon daakka maayi bushartinoon xiishoye beshe'i tatet maayon danoyich ooge heeno biich beeto tuno archehan. Madooch ceenni aphiret maayi gawaate kotto no showe maayi bushartinoon bi xiishiyemmoch beshoon wotta meenona, gabexoona, eeyoona, ejji yeeyoon gamnoona danoyich ooge heenoon kaachitan. Ebiye aaf ebi gattooch koonjo iche qayina boona beddet daacho daniyaanoon bi yago arichee beet moosho tunemmona, ebi gatto koceyoona bi yaabe gaata, eboomono teknoloojina degiita bi gawaate gaata ebi gatte yeeyoon gamicho hakkehe. Ebichi hinnoona ejjo, eeyo, gabexoona shaahe gaare gijjeena'ochi yeeyoon gabiyooch beddit hinnoona giddiyooch madooch ceenni aphiret maayi gawaatooch koonjo immi shuuno qaawubet inde mooshone. No aade dabbech nawut, no hanaach no qannoona Xalli Dubbiyoch hamona madooch ceenni aphiret maayi gawaati shuunet hommoch bi gaddi beet shuuraaro amo bi shaahi beeto gaata ittoshich qayyoch shunnaton. Ciiroch beddaha noonna tookka yagbot. Xalle Dubbiyo ubbe uume shuunena'och bi gaddi beet koonjoona meeti daachena'o kobere tuummoch daneheton. Beshoon wotta goye shuunooch mashaamit ayyere hinno beeto tunoon digenoona ebi gattooch bi gaddi beet koonje kaattoona dubbiyooch maayi bushartinoon xiishoye beshata macco maayoona bi qelloon bi hakkiyemmoch gabini shuuraaro gibetan. Showe daqqona kindit madooch ceenni aphiret maayi gawaatoona dubbe daggooch beet meeti xuggena'och maayi bushartinoon xiishiye shuuno gamnoona gawaate toommoch danehe. No xaa'och danoona ebi gattooch koonjo immi shuune beet gochi qeechina'ona qoodech quxina'ona tookka yago geddaton. Boono gawaati beet shuunena'o amo shaahiyetan? Ta shuuno jammarto yagoone getone. Yagoona no akkababoch abchi shuune yetoche, abchi dicce one, weynoche abchi nooni gisheche moona noon degge one, weynoche no giroone wushi one getoch ta shuuneti shuunone ebiyo. No manena'ona gibrunena'on boshina bonsh dokka anoche shuuna betone getone. Ebi no shuuna be shuunoche wodde zemen one ta yagito getone. Ebiyana aqime shappoona barbare moyona anet qoodochoche cefeqo gette beto dengoona shuuneti, no kitamitoch beeti shinatoona shuune beetina'onoche shalligoona no manena'o bekkidete, bonchi bekkiyonoche shuunete getone. Eb cefeqoche abcha maaco dikke, abchenoche shuunehe, immonoche bekki bonshi anoche tawoche arede goona ciinna, eb cefeqonoche shuunetone getone. Shuunoche geeto ta yammarto hinnatoche hin shuunoch taato deebiti limaat turrufaate gommo beete. Aro ta ciina taach ikkinnoona taach ta xaqqameemmoch aroche yammarireesh, alla hin akkaababoch ta ciinnemmona ejji miimo, ejjo gidde beeto aalla. Ebich gubbichi shalligo shalligaabe, ebich ta andi geet qoodoch gaawe mooye andi ta be gaawe mooye beete getone. Eti mooyon ebiye aaf limaat turrufaato geta, hini dubbiye taatoona tuneba, dambe waabeet wochoona tuneba, wodde wodde gaaceena'o hini dubbiye kaattoona ichee beete. Ebi ichee beet kaattooni, ebi aaf beet mooyon ta ciinnemmona, hini ichee beet gaaca gaaco, halla gijjaallo, natsoona, iritaallooni ichee beet qoodoch, halla amoyichi hin kaattoona giya ta beemon shaddaachote? Amoyichi halla ta kechooch beeti shappe mooyon amoyichi hini gaaca gaacoona ceechaach immi shalligoona ibero hini dubbiyoch andi miinji shiijoona. Miinji shiijoona ichee beeti wucce nappo, hini lookaali gette beeti no magish miimina'on zamanaawoona. No ani shiijje beeti lookaali miimina'oche danee beeti ejjo wodde gaata 2 liitiro heeyooch. Ishi, illa nappoona danee beeti miimina'oche, wucci ziriyeena'oche danee beeti miinji ejjo ikke miimiche 12, 16 beddaa. Illa ebi danee beet qoodooch. Halla hin danee beeti ejjon 16che, 12 liitiroche beshooch, besho danooch amone qaawe beet mooyo immona, illa bixoone qaawe beeto. Leemaat turrufaate shuunoon no dubbiyooch ciinnimona illa shoyee tiqqoona kotteti oogeti dundoone, eb dundoono qeccitino yaw Dokter Abiy Ahmed ichi initiative one, eb initiative on deewaa ana no dubbiyoona kotteti tooce na'on ciichiyooch no kottet moono beete. Eb shuuno shuune beeto wotta gijje shiijjoona isheeti shuune na'one, gijje shiijjo immona, uuche komoditi na'o beetete shaayochena ejji mandero beete, ejjoona shuune beet shuuno beete, eeyoona shuune beet shuuno beete, meechi mandero beete, baakkeecho beete, aasheecho beete. Eb shuune na'on boonochi immi beet gaacoon barit kaattoona, barit gafee na'ooch kociyoona shuune beet shuune na'one, boonochi tooce na'o, awudde tooce na'o beete dikkinoochena, maayi buushaaren xiishoone, baro wotta, eb leemaat turrufaatoona wotta, shuune malle halloone, ebi emaach wotta gamee danoone, ebina ishe, yamo yechi gaata shuune beet shuuno beete, andi beddaa hana, 4 natooch beddaa hana, yama shuune beet shuunoche, no dubbiyooch wotta, konjo ima shuune beet shuune na'oche, bariyano shuuna beeto, ejji gafo, baakke gafoona, meechi gafoona geeta keemi na'on, konjo maanno shuuna beeto. 4 nati daggooch wodde shuuno shuuneemmo noone ii beet mooyon yechaqqaaniye no kotteto. Illa ba 4 nati daggooch wodde shuuno shuuneemmo noone no kottetoche aroba nooch icheti xephoona biich kotteti giboo tooco beete. Eb toocee na'on xepho tuniyoonane no kotteto. Illa tooco, eb shuuno no goti gaata shuune mallo halliyemmone. Ashi ammagaagabe siraatoon, maxaaxaneeti maayon asho maayemooch deggemmone ii beet shalligo kotteta. Aroye maach wotta, maach no giijja beet mooyon woddiyoona, shappayoona, hinich beet mooyon maach daacho. Wey importoon qannasoona, exporte woddiyo ii beet kibee na'on bulla yechaqqaniye no kotteto. And saakkayi waa beetete ii beet mooyono an beete. Illa xallooch no ammona, wodde komoditinane no shuuna beeto. Ejji komoditina shuunohon, baakkoona shuunohon, maxoona shuunohon, wey eeyoona no beetona, aasoona shuunohon, ceellemee no beetona shuunohon, bullinonna kotteto noone, bulliche wotta keemona aafamma beeto noone ii beet qophoone no qopheto. Ikke shuuno kottemmona meetikeya kindo beeto tunoon tijjit kuxina'o eb shuunoon kuphi dabbiyemmina'o tunoono gettiteetone. Eb cefeqee na'ooche andi amiyod hiit qoodoochani, ebosh ok meni baachan ebi bulla beetete getone, ok bedda beeti na'ooche getone. Ebi ana and boono kechimmona, ikkinoochna abwaamo beet qoodoochi, ano amiyo beet qoodoochi boono ke qajito. Ebi ana ikkinoocha inno showooch etto tune beeto amone akkaashoone. Akkaashoona aabichi wush inoche maxi waan shakkiyo aabicha kehe. Immonoche taachi gaboona ciinnete getone. Emma mastaaxaboonoche kaama guuppi'i, geddimmonoche akkaasho deshe kaama kechi'i, mismaaro bi kochit bootoona kechi'i noche damba kechi'i, maxin miixo hakki. Echimonoche guudon dappa aanoche ebichana addecha dookacha aaco gedda mokkoro gedda ta geddinoche, an akkaashee na'o kechi kechi'i noche kindi aaco shaggi'i wotte kindi boonshi anoche ebinane ciinna aata aneto getone. Ebiyan and gisheche kitaamdo 12 shaashoochoche eboom shuuno, shuuno akke. Ke shuuno yammareemmona irtoo beemmo akke. Are irtooch taach aneto bare mooto noone mennoone. Mennoon taachi iiqoona wondi toch ciinne toommononi becha'a, yammara'a, ta geta aroona ciinni'i, taato worede dubbiyo ta deggi geta becheeti menno yammareeto, ikkoo taachona getone. Ebichi qoodooch ebirteena oneta bat bat aneno anta ciinnemmona gaawe mooyo bekkee beet qoodooch, gaawe anoneta bekketo gaawe wuxxeeto tanane mu qoodooch taachi aro ciiche getone. Illa kechira geeti miimone ta shiijja beeto andi sheeti ikke beetan, bi sheetiyo gidere beetan, bariyo sheemi beetan, baro daakkeet qoodooch. Eboshin gamichireesh, gamni shuunon gamichireesh aron taachi xiqimo beshiireesh, illa beet gabiyo kichooche ta qada beeto, halla Yeeri gaache gaato, taato deggato, ta qicca beegaata, aree beshon shuunereesh wodde mooyo bekkemmo taane shalligoone ta beeto. Ebi barit yeeye na'on deggi ishuunoochena shaahiyoochena and ejji gafoona 20 gafe na'on bariito noone. Ebicho tuna gaata, ebi 20 gafooch 2300 shiiche shiijji beet na'on kociito noone. Celle meenoona 22 gafe na'one bariiti na'on, ebicho 600 shiiche na'on bariito noone, baakkoona 26 gafe na'on, 2600 shiijji beet na'on bariito noone, eeyoona 24 ashoona, awudde gafe na'on bariya ana barit kaattoona bi dekki beet mooyo beete. Ebiyo leemaat turufaatommon and bulle xuggooch woye 27 xuggooch beet shuunoone, ikke xaa'ooch kici shuunotniyan mon barii'ina boonoshi iiqqommona, eboshich boonoshich yeeyoona yeettinon daakkooch boonoshich koteti paakeejo beete. Ebiyo boonoshi qeyi beet xaa'on bariyoona ashichoona gijjoona qeyi beetonon bariyoona, boonoshich qaam mennon giddiyoona, boono uchem aacon giddiyoona, ebina shuune beet shuuno beete. Ebe maach wotta, ebich, ebi gafe na'och, barit gafe na'och, barita kittibaato ichee beet mooyo beete, dawo ichee beet mooyo beete, yare gaawuche shuuno shuune beet shuune na'o beete. Ebina ishi getana, gamni shuuno no dubbiyooch shuune beet shuuno beete. Ebiche wotta waat daacho no qoppemmona, shuune manle halloona, baakkoona no ciine gaata, keejje enterprise no koce'ina, ikke qemi baakkon 6000ch bedda giddi qoodito noone. Ebe maach ubbe daawoocho tuna gaata, ebe maach 32000ch beddem baakke na'on qoodi gatana shuune beet shuuno beete. Ebe maach illa celle meechi gafooch noommona and no dubbiyooch gamnona bage awuchiyo, gatte awuchiyo gamnona shuune beete. Biiche no tuna gaata no dubbiyo gamnona gamiyon bi dane beet hinnoone beeto. Ebe maach wotta daneti daachooche no qoppeto amoone, and waat ariye shaddon no ciinnemmona, ebiyaaf baakkooch qelloona kexo haggi gatana baakko shiijjaanoone. And gin gafoona no kociito hach, baakke kexon bi qelloona haggi gatana, baakko ikke ashich ambiche baakkon bi hajja bedo gaata, kotet standardo beete. Ebi standardo 32 baakkooch bedda magicho, shabaattoona, maachi damech, yare na'o 25na gaata kotet standardo beete. Ebin ceechooch kotet mooyina'o beetete. Gijjoocho tuna gaata, ashichoona gijjechonon bari gatana, miimo bi qelloona kexooch tippi'i maanjo bi aaf doyaanoone, and kexooch tippi'i moce giddi'i maanji'i ejji dano woye ejji yeeyon danooch kotet mooyina'o beetete. Ebina shaahi'ina dubbiye daqqoona gamni shaddo waa beete, i beet mooyone beeto. Ikke shiijjacho bi dahaddooch gutte hange mocon woye kamichon becho bi qaawiye beete. Mooyon yechaqane no bechiya beeto. Illan halle waa beete. Yami daggooch no ciinnemmona, Shaadi daggooch no ciinnemmona, hinach wodo no ciinnemmona, ebichin noona beche beete. Ebi beche na'o shaceni boono beeto, beet mooyo no echemmona, wotta aka ikke maikalo debaachone. Ebeet mooyo no bi qallich string komitona qoppa aka and maabaraate na'o maabare daqqona ko ceereesh moco boono bechemmooch tuniiton, keejje maabaraate na'och immeton. Ebi keejje maabaraate na'och no imma beega, katame showe qeejje shafiron boggiti hinnoona tuniyan noommon katame qeejje shafirono dabbiti hinnoona uchenato wulo qannaye kexxona gii. Uchenato uumireesh mocon miimo shiijji beetina'och kemi ichi uchenato basho boono wochem hinnooche no immeto. Ebi aaf bechitina'o ittoshi bulli ciinnetoommon. Waaxi mocoke mokottiteete getone. And waaxi qi mocon kemmi beetete. Ebi ooge imirikkimi hinnoone. Illa aroye maach moce becho duniya noommon. Bechet mocon maacci maanjo. Oger tutne no anqoppe bi echete. Doono Mitikkandari gichi budooch no ciinnetoommon. Moco maacci geta waaqi imirikkimi hinnoona maanje bi beet hinno beete and. Illan katamooch moco biiyoonane asho maanji beeto getone. Ebi baahilo no dee beeton. Aroye maach ingidi ejji shuunoye maach, celle meenono gamini shuunono shuuna beet mooyo beete. Celle meenoona bagon kexooch tippi'i maanje shafiro bat kottano beet mooyina'one. Ebi tigilona waatina'one, and emirike meenona baggo kexooch, mocon waaxi getaa maa'i qallabe beete, awujji beete getone. Selezi, ebi addise initiativena'on gamichano hammaa beet kaattone, miimonane ebi afino shuunaa beeto. Miimonon tune gaata, doono Buzai Gaweri, hini odi caafooch bo kottiti shuuno emirikemmone. Uche shirite gatto ikke gibbooch, kexooch waaxi getaa maa'i ebi hammi beeti mooyina'o, oogiche mirikitina'one, eboshi shaddi daggooch, baggi daggooch, bulle boono dabbi hammi beeti mooyina'o beeteete getone. Hin mocha aallon cikki immi gabbooch gi miimon shaabo hakkiyaach. Amooch wodde lewxo daniyaach. Ebich dubbee taatoona, maabaroona darajaa yaa, beche da'on danaa, and bechon kafitanyoona uumiyaa gachaa beeton no. Bichaa beeto and becho zamanaawi anone, zamanaawi ejooch gacci beeti zamanaawi beche moche bechena'one. Eboshiyo, densho gette, zihone gette, eboshin gaminona bechaa, gaminona gachaa beeton, bare asheena'ocho dojo immaa beeton. Amooch boonish yechi beeti lokale miimina'oche, hach boonish wottemooch, waa beeti nappoona dane beeti zamanaaye miimono, naxoona boonish dane beetooch, ebichi hini mooyooch giyaa ano shuune gaata, gaabe gaach we danemonone yaa, kedooch miimo baach toonone, baggono, baakkono, la hanaachi, ikke gabado araash mittebiro geto, wodde wodde anone. Na ebina safina beeti da'ooch uxo bichaa no gaache gaata, men uxon maaco baach toonone, miimoocho qeppaa ne immi gaata, miimoocho bidone. Na wodde gace gace no beeto, ebichi taato an gidda taato immi beeti mamaron danaa, ebina gachaa beeto no. Che beetomon xallooch gaminona baakkee mandaro ariiche, baggin ciino hakke diide mandaron, yamin shaadin ciino hakke, eboshin wochi dabbii bee, goori gooroona kixitilo geddii bee, kemmito wochi no bi deewemmooch tunii bee, beteleye gennoona bushiishoona, qaminona gijjo boono danem kaattone. Miimo natooch tuno hakke bi ejjemmo, bi angemmo gutta naton tuno hakke. Baakkee gabexo agenoona maace beeto tunati qoodooch, ebin kuphi boono hamem hinnon, no shuunaa beeti mooyina'o beeteete. Eeyoona, cechi mandaron bedda tushina tookka guddaa bee hecheton. Ebino kitaamitooch doyaanone. Wodde kaallon, geendee irto suniya nomon, maxino an kotiyaachane beeti irto wodde kaallon na nootijaa bee hecheton. Malka Ethiopia gette beeti project siroch, maayaa gette beeto beete, ebina ginizaabe shuuneena'on. Cafeqe geendon, even zamanaawo toonone, cafeqe geendooch bedda, bahilawe geendooch bedda na, maati kotaa and eeyoona kitaamiton shaddaa no haa beeti hinneena'o beeteete. Ebiye besheetana bare projecteena'ooch bedda, maati kotiyaaneena bo amo bi gaata, piraa bo shegedona, ariiche imona, ichat ariichiyoona waati daacheena'on bedda, qoppaa bee no hammaa beeti mooyina'on, kuphiyaa no daame gaata, kitaamito diccemmone i beeti mooyone xaawaanaa beeto, illa roye maach, aase gaano noon tune gaata, gutta duggooch kotteto toonone gurguppina yami duggonooch, aronon tune gaata shuunaa bee no hame gaata kitaamito shaddee bee hamo hakkiye. Ebi shuunooch qoodech quxina'och degona dabbo kuphimmo tunon degenona. Ubbona shuunooch biggi immo gaata immo boono booyone. Yeer faqaado tune gaata ebiraanbaa Kafaye shuunoochoche taach yamo beete getone. Ebiyaana taach tunemmo no baalamuyeena'o degon beetina, beeti mooyina'ocho degooche beetina, ebiraanbaa shuuno hakke getone. Ikkinooch naa wocho taa immemu amone, wodde booto ichiichinoche, denge shuunoona, denge dufoona, hini cefeqooch maaxo giyaache beetina o bare shappiti shalligoona. Shappiti shalligo geto amone, ande bi maxiina'oche beeteete. Ebaro kejje naton natti degetone. Kejje naton natti duana, ebaro immi ne beeto. Bi immi beetoche, 10 kilo beddaana ebaro immi getone. Ebiyaana bi immi beet qoodo and beddaana kech keyaache. Ebiyo beete. And okke bichi no beeteete. Ebich baach okke gashcho baach bi aallo. Ebiyaana and wocho taa immemmoche no maneena'ochin, akabaabo beeti asheena'oche. Wodde showo yechichi cikki boono kotoyenoche. Cikki ino kotoyenoche. Shuune booneke. Shuune ciinon. Yegilo ibiro denge maaxo denge yegilooch bi giyaano tunemmo gaaton. Ekela ciinon. Shuunechitoche bi gondona gaawon no ciinemmo gaawotone getone. Inde taach dassiyinne beeto. Mikniyaatum miimon ta ciinnemmona, maamon ta ciinnemmona, beet bechet moceena'one, ingidi zamanaawi moceena'one, aroonon ta ciinnemmona taach baqa ooge tasfoone beeto, ganje ooge yaano shaggeyaanoone ta bekke beeto aroono saakkayemmo taane. Bat bat talla galletiye. Ano ta beshe beshaachemmoch worede gibrinne halaafeena'on muyaatenyena'on daakki waanne inde qeejjechino tikureto geddi halla kexo bedda guttaa keejje hammi ciinni boochi dabbe taate ukkireena'on tokki bo hammi ciino eboshich kuphe galleto gettoye eboshi taa deggi beetete, illa ebe ebosho taani gaawe shuuno shuune boonoshi bekkiyemmo boonoshi deggo tayloche kuxiyaache getone ebine beet mooyo. No asho bi waamoye bi aafoone bi gibene beeto. Waamo gibeniyaanoone, waamona ne gettemmona gibeniyaache. Ceegga'a deewa'a ebe becho, ebe miimo, ebe bago, ebe gabedho, ebi aaf ikke gabedho 1 biroona kechete geta worgena beetono and 18 biro, 20 biro gettemmona asho keqqinne beeto shuune gaata dano hakki. Ebich aafona yaaba and manderoche deewa'a zamanaaye qafeena'ono and madhon bekkiya beeto noone. Ciinni beetete, tokki kudhi imma beetete. Ebin bi aafona ciinire shuunoch wottebe, shuunoch gibe getoch deewa ciichi yaabeni no shuuna beeto. Ebich and hin becheena'on miinji iboona and komposto shuuna'a kompostoch wotta'a daamma'a komposton and mocee raggooch wucaane geti gaata natoch agen agenoona maaca'a ne miimon bixo hakki. Ebin ashon deewa'a giyon deewa'a arso adderon deewa'a bekkiya beeni no shuuna beeto. Gijje shiijje shuuno no ciini gaata ooge tollo woye irtoone. Ebi gijjo shiijji beet kuxina otijji beeto mocoona shee beet moone woye miinji maayoone. Maaye irtoon biishoch dubbiyo deggi beet dago beete. And hinich keejje enterpriseon kociyoona, maahibaron kociyoona, katemee raggooch tiisha booteen on bariyoona clusteroona 3 hektar woye dambe bootoch mocee bechiyo shuuno shuune beete. Moceena'o wotta cikki danet moceena'o tuniyanommon boonoshi yechi beeti nutrient yechi anon yeshi gatana and mocoon gaminona becho beet kaamona yooyoch gaminona miinji mocee bechiyo shuunoche gatana kottet moo beete. Ebe borderon kottet mocee bechiyo shuuno ubbe 27 tuggoochona gaminiye. Ebe bekke beet mocee shappoon woye mocee irtoon bi biishi gaata illa mocee irtoon biicheto ne geto ejji yeettino daakkete getone, gaara gijjeenoochi haddoo daakkete getone. Ebich mocoo gijjoye bari ta ciicha motoonoone. Mocoo ta aalla ga woye miinji maayo aalla gaata boono showaane danemi yee yonquyo hakkiyaan qoodoch ebich gamichi gatana dekke beet shuune naa'one beetno. Gijimona leemat turufaato shuuno no parti initiativeone no geti gaata biich qotet toocoone xoobi beetena no geti ga tooco shaggi beete beet moone and no ham beeto. And ejjoona bisha hono shuune ga, baakkoona barbaroona ebo mono shuune gaata manja no macceena'ono shuura rikki ga no dabbi gaata emirikki minnoona kitaamitun shaddo no hakkim daqqoona hamo hakkiyone. Ebi toceena'o wotta parti initiative bi tunon naayina'o parti teliko bi tunon daamiqqi bulliyona bi daaddoch beeti xabbeshowech amo shuuno ta qaawihe, beeton zamanibe hamo bi qaawihe, bi ikonomin uumibe hamo bi qaawihe, beechina'ochi qaaton ceechibe hamo qaawihe. Land emirikiminoona itoch bulli ciinnetommon no katamoch ejjo keche beet gafo halleete getone. Ne qaa beeto gufooniye, ne qaa beeto wey gurmooniye geta qaato gettiqqi asho uyo yammarte getone. Ebi emirikimi initiativeone. Ebi wotta bulla katamoch maggoch halliyo bi qaawihe. Ejjo kemiishe deena'o qanno boonshin qaawihe, emirikimino bi tuneti qoodoch. Mikniyaatum no hamma kotemmono bunoone ne sukkarun tuneba, baado tuneba, kiyun tuneba geta gette beeto. Ejjo keche beet kexoch no hama ejjone gurmo tuneba, gufo tuneba geta bi giddo yammari gaata no parti initiative shidoch waa shaggi beete booto shaggi beete beet mooyo noone. Emirikkim gubbichi shuunocho moraalo bi tune beet qoodoch kuphire hammemmo noone beet shalligoone tawan beeto. Wogetno dabbichno ti hanachno qannon ebich tooccaabe. Madooch ceenni aphiret maaye gawaatooch ubbeona koonjo immi shuunoona maaye buushartinoon xiishoona maayoona ubbeona bi qalloon hakkito biitonammoch shuuno qaawihe immo hanachno. Aade wochoon diggo.